Oke, halo. Kali ini kitong ada mau datang foto-foto dolo. Saya tahu ini studio foto baru nih, beta juga baru datang karena dia su booking tuh. Jadi ikut su. Ini kitong ada siap-siap, janji jam, kitong booking jam 5. Jam 5 pas karena mau Natal dan Tahun Baru. Biasa dia ajak untuk foto studio dolo, dia su cantik, dia pung rambut su bagus nih. Dia pung studio mah bagus sih, dari beta bagus, konsep bagus. Kitong tunggu jam berapa ya? Oh, ini nanti dong kasih turun latar sa. Tunggu kasih turun latar. Jangan sa, biar nanti sa. Biar sa. Su cantik, nanti sebentar. Sabar ya, beta jeda. Oke, sekarang beta su lap kamera. Jang mara, tadi kamera agak sedikit flat. Jadi ini ketemu tempat foto kita. Lu pilih yang mana? Tempat mana? Itu yang mana? Yang ini? Yang ini dengan yang itu? Ya memang itu untuk putih polos. Terus yang ini? Sabar ya. Ini bagus, itu. Katong duduk sini, foto deng tema ini bagus. Ya, ini maksudnya duduk sini, foto deng apa bagus. Jadi itu, kalo itu pake latar belakang. Ini konsep api unggun Natal ini, oh mantap. Kita buat konsep Natal. Beta ada rencana buat begini mah, modal lumayan. Nah, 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 nah. Siap. Berdiri situ mah. Simpan kembali orang pung balon, lu nih. Pake orang pung balon. Kiu, kiu, kiu. Temanya mau yang mana? Yang ini aja. Kena cat sama. Satu temanya dong. Dikasih tahunya di mana? Pamflet. Oh, itu yang promo ya? Pamflet. Jadi mau menambah yang ini? Ada referensi, nyiapin referensi foto kan? Ada sih. Bentar. Ayo, ada semua. Satu, dua, tiga. Satu, dua, tiga. Atau mau pakai itu, pegang kadonya? Coba berdiri. Duduk aja, Kak. Ya, Kak. Iya, kakinya kayak ini, Kak. Kakak yang cowok nggak usah pakai kaki. Kakak cowok dulu, terus pegang pundaknya sambil kayak gitu, sambil saling melihat. Satu, dua, tiga. Yang kayak F1 aja, Kak. Satu, dua, tiga. Satu, dua, tiga. Mau foto di pohon Natalnya? Coba berdiri. Oke, satu, dua, tiga. Coba saling lihat, ya. Satu, dua, tiga. Satu, dua, tiga. Oke, satu, dua, tiga. Satu, dua, tiga. Bisa ya? Lagi sekali ya? Coba kakaknya berdiri. Atau mau sendiri-sendiri? Satu, dua, tiga. Suka pula. Suka-suka pula. Gitu. Oke.